Sadar, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat debat. Tolong Simangkor Goreng Siregar ya, udah follow room kita dan juga. Jadi annon pe annon di namar 3M, ya udah, formalitas aja semua. Nah, ima na huhadapi, nah, kebetulan ya, songon na hudokkon i, rencanana tanggal 16 Januari on 2027 di Jakarta. Jadi memang ya, menurut saya sih nggak ada yang majini momok di adat itu. Yang penting kita sepakat. Sepakat kalau memang pestanya di mana, ya, yang berat seperti yang saya hadapin. Kebetulan calon dari anak saya ini adalah dokter spesialis jantung, anak tunggal lagi. Nah, memang awalnya diminta sinamot, ya, menurut saya sih nggak masuk akal, gitu loh. Ya, tapi saya bilang, begitu itu dihatain begitu itu, ya enggak, bilang sama mertuamu, kemampuan saya segini. Dan pestanya di siapa? Di parboru atau di paranak? Kan gitu juga, tergantung ke situ juga nanti. Kalau memang pestanya di parboru, ya itu pasti kita rela, harus rela memberikan sinamot yang lebih besar. Tapi kalau pestanya di kita, apalagi seperti saya nanti, di Maria Convention, itu berapa itu si gedungnya aja udah 100 juta. Ya, saya nggak mau dong kalau diminta 350, walaupun anaknya dokter gitu, enggak lah. Ataupun karena anaknya anak tunggal, ya anak saya juga satu gitu loh. Itu jadi nanti pewaris saya juga, walaupun borunya pewaris gitu loh. Jadi sama juga. Nah, itu pun ada juga perdebatan di marga kami gitu loh. Karena kalau di marga kami Pasaribu, itu masih jarang-jarang kalau sinamot itu, walaupun sekaya apapun dia, belum ada yang di atas 100 juta. Dan itu tetap harus dijalankan. Gitu loh. Nah, itu ada perdebatan karena parboru minta yang lebih besar. Nah, songon na nidokkon ni Amang Bluher nangkining, ndang adong kesempatan ni paranak mangkatai di na marhori-hori dinding. Nah, kebetulan saya tetap juga, ternyata ada juga kesempatan paranak mangkatai di hi. Di na dipangido, boha kesepakatan sebenarnya, pangidoan ni parboru, na sadia ma sinamotna. Ya terpaksa saya, kayaknya saya harus minta pendapat. Nah, di si ma kesempatan ni paranak, tong hape adong di si kesempatan ni paranak mangkatai di na marhori-hori dinding i. Ima na hualami saonari on. Jadi rencana annon mungkin bulan 12 mar-3M. Tapi apa sebenarnya yang mau dibicara, martonggo raja apa, itu cuma formalitas saja. Mungkin itu aja, hanya sebagai pengalaman, host. Mauliate ma di hita sasudena. Mauliate, horas. Oke, asa hutanggapi jo na boru da. Na didok ni abang on. Songon on do Amang Pasaribu na hudokkon i, hudok pe ndang melibatkan. Sebenarna tong songon on. Laho hita nangkin nga dipatorang Amang Royal memang sasintongna molo taihuthon nangkin. Hita mangkatai di songon mangkatai ruhut di na laho mambuka parsaripeon ni anakkonta. Na rap mambahas do hita. Molo pe diulahon hamu Amang ndang sala i. Alai sian ruhut, songon i do sasintongna tahapanna, daong Amang. Ndang orang tua, ndang dakdanak sungkunon na laho mangoli manungkun na laho sinamotna. Terlepas ma jo boi do diulahon, ba boi do na mangulahon i. Alai anggo ruhut tu umumna hita ndang songon i antong. Bahkan di na marhori-hori dinding, mana do, ndang peran orang tua langsung i sasintongna Amang. Alana na binaen muna on, boi do, adong do i, ala nga dapot dos ni roha songon i, na denggan do tong i. Ujung ni na mangulahon, ulaon on hita kan, tu hadengganon do. Alai hutepeng pe nangkin Amang, molo pe sasintongna, hudok nangkin di ginjang, sasintongna proses-proses i na marhori dinding pe tu aha merepotkan i na laho pangoli, ndang adong sebenarna urusan ni nasida dope di si. Urusan ni halak i holan masihaholongan ma jo. Nga olo tu olo ianakhon dohot na naeng parumaen, udah dipasahat tu orang tuana, ima songon tahapan na pinatorang ni Amang Royal nangkiningan i. Baru orang tua nama na berurusan, termasuk ma namboruna. Namboru ni pangoli, memang adong songon on tong, ala hita di pangarantoan. Ndang haluluan na mangulahon songon na di hita ni, ibana gabe godang talompat tahap i. Manang na hita lebih dekat, gabe kadang na naeng martondong langsung mangkatai. Ia ndang sinalahon molo i, na mambuat kesepakatan nunga saling mengenal do halak i. Kan i do. Alai anggo sasintongna molo tabuat sian ruhut-ruhut ni na laho mambuka parbagason di halak Batak. Ia ndang songon i antong. Nda tung gabe anak suruon laho manungkun sinamotna sadia do, sungkun jo sadia, simatuami sadia sinamot. Ai menurut au nga gabe. Ndang, hape ndang si, molo pe adong na songon i ndang na sinalahon, boi do iba. Bisa, bisa jadi, na mambuat solusi do nasida. Alai, molo mangkatai di ruhutna i hita, ndang songon i antong, Amang, tadi do maksudku. Setuju, setuju, sangat setuju saya, Mang. Cuman saya karena tetap ingin menjalankan adat, tapi kalau bisa simpel, kenapa sih harus diberapa? Itu juga kan adat itu kesepakatan. Saya bukan membantah apa na didokkon ni Amang Bluher. Setuju do, ikut songon i do ruhut ni adat. Alai, molo di au, molo boi, persimpel, hira-hira i ma prinsip di au, mauliate ma. Jadi saotik hu. Izin host, izin host, satongkin jo. Satongkin jo, Amang, tapi ya, izin host. Nah, adong sungkun-sungkunhu. Ya, ya, ya. Ya, tu Tulang Pasaribu. Didok hamu lainnya hanya formalitas. Boasa do ninna muna formalitas, na songon dia dipandang hamu adat Batak i. Ima jo, asa boi nunga hupatorang annon, bukan formalitas. Ima jo, boasa didok hamu yang lainnya hanya formalitas, ala nunga diboto hamu sadia sinamot, piga ulos, didia pesta. Ala nunga diboto hamu natua-tua pangoli dohot natua-tua ni parboru, paranak. Gabe didok hamu formalitas. Patorang hamu boasa didok hamu formalitas. Mauliate. Mauliate, Amang. Jadi molo di au, au pribadi ya, sebelum na didok hamu nangkining, au totop do naeng manjalanhon adat, ya. Hujalanhon i sude. Tapi apalagi bukan formalitas molo dung di na marhori-hori dingding nga dihatai sude disi. Nga disepakati disi sude. Dohot parjuhutna pe nga dihatai sude disi. Ulosna pe nga dihatai sude disi. Sinamot pe nga dihatai sude disi. Hira-hira, apakah, mudah-mudahan saya salah. Apakah bukan nanti yang dibicarakan di na marhusip, di na martonggo raja, apakah bukan itu hanya untuk menjalankan apa yang udah dibicarakan dan disepakati? Hira-hira i ma pandapat saya, mudah-mudahan saya salah. Songon i ma, Amang Patan. Oke, mauliate. Tapi tolong nih apa? Kalau saya menganggap itu mensimpelkan adat, kalau saya disalahkan, saya kan terima. Karena memang saya yang menjalankan. Iya, hira songon i ma pandapat, Amang. Oke, mauliate. Jadi memang toho didok muna i di tingki marhori dingding, nga dibahas disi sude. Sadia sinamot, piga ulos, ise bolahan amak. Memang bahas hamu padua i dohot paranak dohot parboru. Persoalannya adat Batak itu ada dalihan na tolu, ya. Dalihan na tolu itu hula-hula, dongan tubu, boru. Nah, ketika dohot mardongan sahuta, ketika yang mau kalian kerjakan ini tidak ada yang mendengar, tidak ada yang menyaksikan, tidak ada yang mendoakan, tidak datang hula-hula, tidak datang dongan sahuta, tidak datang dongan tubu, itu bukan adat, sama aja bicara di warung kopi. Jadi memang jangan kalian bilang formalitas karena kalian udah bahas konsep. Ini tinggal melaksanakan, bukan di situ. Hanya formalitas, pengeluaran kaliannya yang formalitas yang harus dilaksanakan. Tapi payung hukumnya, payung kita dalihan na tolu itu emang sudah didengar dongan sahuta, sudah didengar dongan tubu, sudah didengar hula-hula. Itu baru adat Batak lengkap. Nah, bisa lagi saya pertajam lagi, saya perdalam. Jadi jangan kita bilang formalitas. Biaya kaliannya artinya seolah-olah yang kalian konsep itu, itu semua emang jadi seolah-olah formalitas. Bukan begitu adat Batak itu. Oke, mauliate. Jadi hutanggapi jo saotik nai, Amang Patan. Molo di pelaksanaan di na marhusip, di na martumpol, di na martonggo raja, itu bukan pelaksanaan adat ya? Itu dulu di apa? Tetap juga dilakukan semua. Kan tetap bukan dihilangkan. Na marhusip bukan dihilangkan. Na martumpol bukan dihilangkan. Na martonggo raja bukan dihilangkan. Apakah itu bukan pelaksanaan apa yang telah dibicarakan semua? Apa yang apa nih nanti akan diberitahukan. Oke, saya jawab. Yang kalian bicarakan itu tanggal berapa marhusip? Tanggal sekian. Jam berapa? Jam sekian. Contohnya kan, ya. Martonggo raja juga, tanggal berapa? Jam sekian. Tapi apakah ada kalian bicarakan pesertanya udah hadir di situ? Udah datang? Raja-raja sudah datang belum? Jadwal-jadwal yang kalian bahas itu, jadwal ini, jadwal ini, biaya ini, biaya itu. Tapi untuk menggenapi adat Batak itu, pesertanya dalihan na tolu itu, yang melakukan siapa? Oke lah, nggak usah, bisa sebenarnya saya perdalam, tapi udahlah, oke lah. Lanjut, Os. Bukan, saya mau apa dulu. Jadi, seperti yang saya bilang tadi, mungkin saya salah, tapi tetap semua dijalankan, ya. Na marhusip, na martonggo raja. Kan di situ adatnya. Menjalankan adatnya. Ya. Jadi memang saya itu tadi, ya, mudah-mudahan saya salah. Ya, saya salah, tapi bukan menghilangkan adat, akan menjalankan semua, ya. Misalnya, itu di na marhori-hori dingding aja. Parhata nami aja nga hutugihon. Parhata ni parboru pe nga, tong disi tong adong. Coba saya tengah. Iya, maksud aku jangan dibilang formalitas. Walaupun orang tua laki-laki, orang tua perempuan sudah bahas semua, terus bahas jadwalnya, jamnya jam sekian, bahas biayanya, dan bahas ulosnya, bahas sinamotnya. Jangan kita bilang formalitas, itu kan yang bahas baru berdua. Jadi yang lain, Oh, jangan dibilang berdua, saya udah melibatkan raja adat kami. Berdua keluarga maksudku, berdua keluarga. Oke, oke. Kita persilakan dulu Amang Harto Hutapea untuk menengahi, Amang. Ya, hula-hula nanti di itu dia martolu M. Berarti belum lengkap. Saya dulu, karena dibilang formalitas, jadi aku tidak sepaham formalitas adat Batak itu, walaupun mereka udah ada konsep izin dan jadwalnya, jam berapa, tanggal berapa, terus siapa ulaman itu, karena ada konsep mereka jadwalnya, seolah-olah semua formalitas. Bukan itu adat Batak. Karena itu yang dilaksanakan semua, jadi yang enggaknya formalitas gitu. Padahal adat Batak itu sakral. Kita dengarkanlah dulu Amang tanggapan dari, santabi Amang Harto Hutapea ate, tapasahat ma tu Amang Basiha, alana naeng mangombak balik nama on. Oh, waduh. Huboto ma parrohaon ni host. Silakan Amang Basiha. Tua. Oh, urom taon. I polana i na tahatai nangkiningan i. Ima Amang Johnson Pasaribu ate. Na parjolo sahali. Sepakat, tidak sepakat hita na di room on. Iya. Sepakat, tidak sepakat hita na di room on. Ruhut ni adat i, adat i do na mandokkon, ndang silibatonon anak niba na naeng pangoli, boru niba na naeng muli taringot ni sinamot. Ruhut i do mandok i. Alai di ari na parpudi on, di ari na parpudi on. Piga persen ma na so melibatkan kedua pangoli dohot na naeng oroan i masa nuaeng on. Bahkan boi hudokkon hampir 80 persen. Ayo kita survei. Ta libathon be ianakhonta i taringot ni sungkun jo na naeng parumaen i, asa isungkun mangkatai sadia godang na naeng sinamot. Alani aha? Laos inon do dalanta mangalili bolonta, manuhat timbonta. Suang songon i dohot konsep ni ulaon i. I do dalanta. Na paduahon, nangkiningan Amang Johnson, di ari na parpudi on nunga langsung be humulai nangkiningan pajumpang mata ni ihan tu mata ni doton. Ndang boi be fisik pajumpa adong, boi melalui telekomunikasi, media sosial atau apapun sejenisnya. Nunga ro marsiteleponan, video call, bahkan ada Zoom. Jadi di na naeng si hau tato, i do nangkiningan i. Boi do hita mandokkon ndang gabe momok i. Boi. Alai ketika terjadi adong jumpangta hal nangkiningan i, biaya na godang i songon na nidok ni halak Amang Johnson Pasaribu. Iba sandiri pe mantor di parhatutu. Holan di dia ulaonna i ningon. I Balai Samudra, i Maria, i Mulia, inna. Mantor binoto. Sadia pajetna habis isi. Ima na sering iba mangula adat on. Laos hasuhuton i pe ra di parhatutu na do i. Jadi ndang aha hita sian i. Na naeng hudok nangkiningan i, boti do. Kan i polana i, unang gabe suda adat i, unang gabe suda adat i haroro ni na so boi marsitatapan dolok tu rura. Molo ingkon dolok tu dolok do marsitatapan songon na parjolo i dohot sinuaeng on. Alai molo pajumpa ma dolok tu rura, gabe suda ma, gabe momok ma on. Hape nangkiningan, hape nangkiningan kan pasti termasuk hostta. Sada sian perempuan, i ma jo hubaen bahasa umum ate, perempuan. Na parjolo dihaporseai sada anak boru, parjolo tu natorasna boru. 80 persen apa yang dikatakan natorasna boru, dioloi boruna. 80 persen boru ni halak hita. Tanpa memandang aha. Jadi disi porlu do i nangkiningan, ala hita angka ama do na mangkatai on, amang. I do i polana, ala ama do hita on. Tu angka ina i pe porlu do baenonta sada pembelajaran pola pikir na songon na hudokkon i. Ndang ingkon di gedung na balga ianakkonta i, borunta i. Asa saut nasida molo dung do marsihaholongan. Unang suda nasida alani manang na menunda. Saya udah lihat ada yang menunda, menunda, tetapi di perjalanan waktu yang menunda terjadi gejolak. Dan apa yang udah direncanakan hancur karena itu tadi. Jadi ndang munafik au na mandokkon i, ndang munafik. Alai anggo dung do singkop, contohna. Contohna, amang, songon dok ni amang si Johnson Pasaribu on. Ai ndang ise mangorai i, ndang ise mangunangi i. Alai ketika ndang boi songon i, dolok tu dolok marsitatapan, dolok tu rura do terjadi gap. Gap itu akan membuat suatu tarik menarik di antara ni si pangoli dohot na naeng oroanna. Na luar biasa nama molo olo saonari boru-boru, anak boru, iluahon olo, iluahon si doli-doli. Luar biasa. Naung marapi tutung nama holong ni, piso sian ginjang, sangkalan sian toru. Anggo au ndang na sirang be sian ho, inna. Itu zaman kekinian itu, di mana mau dicari? Jadi ndang na menistakan holong ni na marsihaholongan angka naposo nunga adong, ndang na marahai. Alai pasti na parjolo, na parjolo si boru-boru pasti mangihuthon aha pandohan ni natorasna boru. Molo ama mungkin belum tentu, mungkin songon hita on dope pola pemikiranna. Ise do nangkiningan i. Alai anggo tu rentetan ni adat i do, jojoran na i nangkiningan hita laho mambahas, amang, hampir 90 persen hita na dison on nga siula adat. Ndang pala be hita marsungkun manang na gabe mansalahon na i sanan dohot na i huta sanan dohot na i huta sanan. Itu adalah kearifan lokal yang sudah dilakukan berulang dan dilaksanakan, dan mereka aman sentosa melaksanakan itu. Jadi, aha do hape na porlu nangkiningan i? Sinangkiningan i adong do terjadi kepingan yang hilang di antara ni nangkiningan i, pelaksanaan ni adat i, i ma nangkiningan i kepinganna adatta i ingkon naeng budayahononta, adat na gok da, adat na gok, murah, gampang, praktis, dan simpel. Alani i antong angka ianakkonta i ndang gabe sada na motivasi songon na nidok nangkiningan i. Molo habis ma sekian ratus juta, kan i do, hape imana ningku ma jo angka ianakkonta songon iba on ninna ma jo, na marhasi martudu do. Apakah itu lebih besar sian biaya gedung nangkiningan i daripada DP ni rumah BTN. Husi do i polana antong na naeng hudokkon. Saya udah lihat seorang abdi negara, dia menggadaikan SK-nya. Saya lihat sendiri itu. Kemudian mereka tinggal di perumahan yang disediakan instansi tersebut, dan gajinya dipotong, dan dia hanya menerima sisa gajinya itu 1.400.000 setiap bulan. Begitukah yang kita harapkan ke generasi kita ini? I do na naeng huajak kita diskusi. Jadi, santabi Amang Bulher, saya rasa nangkiningan hutabahas i, ya. Santabi Amang da. Nangkin saya rasa sudah kita bahas i. Jadi, santabi Inang host. Masa, ya. Ya. Ndang, ndang au ra Amang. Masalah te do ra Amang. Santabi, iya, Abang Basiha, Amang Basiha, santabi, ya. Jadi, molo au tanggapi jo nangkiningan i. Amang Hutabarat do, Amang Johnson do, aha do, Pasaribu. Jadi, terbukti ya, Bang. Amang, na uli ma i molo, Pasaribu. Nah, na uli ma Amang i, molo boi do hamu taripar hata, paranak dohot parboru di godang ni angka sinamot dohot angka na lain, lan dope siulahononmuna di pari. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.